Мы хлеб готовим без улучшителей и печём на дровах. Вот этадз важмоза горын пӧжалӧны няньсӧ Берёзовка посёлокын. Этӧ пекарнясӧ вӧлі строитӧм кынымкӧ дас годӧн одзжык. И ӧнӧдз посёлокись магазиннэзӧ няньсӧ некытісь оз ваялӧ. Тырмӧ сія, кӧдӧ пӧжалӧны асьныс. Хлеб печём на дровах, потому что хлеб получается вкусней, когда на дровах. Горлӧн нёль отсек. Ӧтдруг туйӧ сюйыштны 1000-ся унажык буханка, а медбы видзӧтны да жаритны горсӧ, мунӧ часся унажык, а песыс ковсьӧ не ӧтік куб. Пекарняын пӧжалӧны кыдз сьӧд, сідз и чочком нянь, и кӧвдасас оз пуктісьӧ некытшӧм добавкаэз. Эшӧ мӧйму месяц вылас пӧжалісӧ няньсӧ 8 тоннася унажык, а кризис бӧрсянь объёммес содісӧ. Вӧлі примитӧм решеннё петны мӧдік рыноккез вылӧ, сідз кыдз пӧжавны няньсӧ дзик ас понда лоис невыгоднӧйӧн. Деревенскӧй няньыс ӧні вузассьӧ не дзик омӧн район пасьта. Туйӧ адззыны берёзовскӧй няньсӧ и карын. Ӧні месяц вылас пӧжалӧны 13 тонна гӧгӧр. Кӧть эта няньыс и донажык руб вылӧ, но карын оліссес понда лоис сьӧлӧмви. С каждым днём всё, поток-то прибавляется, покупатели больше стали спрашивать, и хорошо идёт очень. Кыдз шуӧ карын олісь Раиса Сыстерова, берёзовскӧй няньыс гленитчис быдсӧн семьяыслӧ. Инька кыввез сьӧрті, сія ачыс челядь кад коста мамыскӧт пӧжавліс няньсӧ. И эта няньыс вились уськӧтіс тӧд вылӧ челядься кадісь няньлісь кӧрсӧ. Ну, как я маленькая была, сами хлеб пекли, можно сказать, что то же самое, что как хлеб из домашней печки. Но а Любовь Истомина аслас уджаліссескӧт вились кӧтӧ няньсӧ. Эд пӧжалӧны нія пызан вылісь медшӧр сёянсӧ быд лун. Талун пекарняын уджалӧны куим морт. А сысянь, мый объёммез пекарнялӧн содісӧ, думайтӧны осьтны виль уджалан местаэз. Ирина Батуева, Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.